Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinerata unittooqattaarnera isornartorsiorneqarpoq. Isumalioqatigiissitamilu suliniarneq ilungersunartoq Inatsisartunut ilaasortaq oqarpoq. Utaqqimaarneq taanna sivitsorpoq, aamma qilanaarigaluarpara susoqalernissaanut tusarlerneqarnissaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq. Qulequtarisatta saniatigut aamma inuusuttuaqqat Sisimiuni qitinnermik sammisaqartut takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap suliniarnera ilungersunartoq isumalioqatigiissitami ilaasortaq Nivi Olsen oqarpoq. Suliarlu unittooqattaarnera ilaatigut naammaginartinneqanngilaq. Pilluarit, sulilluarisi, neriuppunga naammassillugu kusanartumik inuiaqatigiinni Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sivitsortumik suliaqannginnera isumalioqatigiissitami ilaasortamit naammagineqanngilaq. Utaqqimaarneq taanna sivitsorpoq, aamma qilanaarigaluarpara susoqalernissaanut tusarlerneqarnissaq. Isumalioqatigiissitap suliassai Naalakkersuisunit pingaaruteqartutut taakkartorneqartaraluartut isumalioqatigiissitap pingaaruteqassusaa Nivi Olsenimit aamma apeqquserneqarpoq. Naalakkersuisut oqaatigiinnaavinnikuugamikku pingaartorujorujussuusoq. Kisianni takutiinnarpaa pingaartitsineraam taama ima piviusorsiortiginngitsoq suliluunniit aggersarneqanngilagut, aamma inissisimanissarput suli aalajangiunneqanngilaq qanoq suleriaqqinnissarlu qanoq ingerlaqqissanersoq. Isumalioqatigiissitap pilersinnera sulinissaalu pingaaruteqartoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Isumalioqatigiissitalli sulinera pitsaanerusinnaasoq partiip siulittaasua isumaqarpoq. Isumalioqatigiissitaq aallartinnerlussimavoq, taanna uagut Inuit Ataqatigiinni nassuerutigaarput aamma qineqqusaarnerup nalaani torrallataanngitsumik aallartippoq. Massakkullu piffissanngorpoq nutaamik aallartitsissallugu. Inatsisartunut ilaasortat arfineq marluk isumalioqatigiissitami ilaasortaassasut allassimavoq. Isumalioqatigiissitami Inatsisartuni partiit tamarmik peqataatitaqassasut aamma allaqqavoq. Isumalioqatigiissitap katitigaanera Nivi Olsenimit isorineqarpoq. Isumaqarpunga allatut aaqqiisoqartariaqartoq, ataavarnerusunik inuttalersorneqartariaqartoq tuaa takorloorpara. Politikkikkut taarserarnerput qinersinerillu tamaasa unitsinneqartarniarpat, aningaasaat suli atulussinnaarneqassapput aamma suliaq pitsaasuunavianngimmat. Isumalioqatigiissitaq maanna siulittaasoqanngilaq. Isumalioqatigiissitap katitigaanera Inuit Ataqatigiinnit aamma allanngortikkusunneqarpoq. Naatsorsuutigaarput Naalakkersuisut nutaamik tunngavissamik saqqummiussissasut taavalu Inatsisartuni soorunami aamma isummertoqassasoq qanoruna suliaq taannaannginniarneqartoq. Tassanilu uagut piumasarput tassaavoq innuttaasunut qaninnerusumik peqataatitsinerusumillu suleriaaseqartoqassasoq, minnerunngitsumillu aamma politikeriinnarnik inuttalersorneqassanngitsoq. Nunamut namminermut namminiilivinnermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq KNR-imiit apersoorusullugu attaviginiaraluarparput iluatsinngilarput. Takornariat piniariarlutik Kangerlussualiartartut pitsaasumik misigisaqartarnissaat aqqutissiuuniarlugu takornarialerisullu illuaqqanik sanaartornissaat pilerinarsaarniarlugu Kangerlussuup eqqaani nunaminertat aggulullugit takornarialerisunut agguaanneqarput. Nunaminertani 12-iusuni ukunani nunaminertat 10 takornarialerisunut agguaanneqarput. Tassa takornarialerisut immikkut atuisinnaanermut akuersissummik Qeqqata Kommunianit tunineqarput. Kangerlussuarmi takornarianut akiliisitsilluni aavartoqarsinnaavoq umimmanniartoqarlunilu. Nutaanik akuersissuteqarfeqalerneratigut takornariartitsisartut sumiiffimmik kisermaasillutik aningaasalersuiffigisinnaasaminnik tunineqarput. Taamaalillutillu takornarianut aallaaniartitakkaminnut atugassaatitaasut pitsanngorsarsinnaanngorlugit. Inuussutissarsiutigalugu sunngiffimmilu aallaaniartartut nunaminertani aamma aallaaniarsinnaatitaassapput. Allalli akiliisitsilluni takornarialerisunut piniartitsisartut nunaminertani taakkunani aallaaniartitseqqusaanavianngillat, taamatullu aaqqissuussineq pisariaqartoq Qeqqata Kommuniani pisortaanerup tullersortaa oqarpoq. Hvis der nu ligger 10 hytter op ad hinanden, og alle sammen med Assersuutigalugu illuaqqat 10 sanileriiaarpata takornariartitsisartullu taakkuninnga piginnittut tamarmik tammuitsussarsiniarluni aallaaniartitserusuppata, taava takornariap pitsaasumik misigisaqartinneqarnissaa tamarmik angusinnaassanngilaat. Helt overordnet så arbejder vi med koncessioner i Qeqqata Kommune. Qeqqata Kommuniani akuersissuteqarfinnik pingaarnertut suliaqarpugut, taamaaliornikkut takornariartitsisartut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aningaasaliinissamut isumannaannerusumik inissisimatikkumallugit. Taamatullu nunaminertanik immikkut atuisinnaanermut akuersissutit tunniunneqarnerat Kangerlussuup eqqaani takornarialerinerup inerisaqqinnissaanut Visit Greenlandimit iluaqutaasangatinneqarpoq. Piniartitsivimminni imaluunniit koncessioneqarfimminni inerisaasinnaammata aningaasat annertuut atorlugit. Uaniikkami aamma periarfissiigamik avataaninngaanniit suleqateqarlutik immaqa aningaasaleerusuttunik taamaalillutik imaattumik inerisaanissamut periarfissaqassaagamik taamaalillutik ukiorpalunni takornarialerinissamut, toqqissillugit takornarialerinissamut periarfissinneqartussanngoramik. Taamaammat taanna Visit Greenlandiminngaanniit nuannaarutigaarput aammalu ukiualuit taanna sulissutigisimallugu takornarialerisutsinnut periarfissaalernissaa. Nunatsinni siorna akiliisitsilluni umimmanniarnermi umimmaat 354 pisarineqarput, tuttullu 138. Kommuneqarfik Sermersooq aningaasanik annaasaqarpoq. Tassami 26 millioner koruunit Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup akiliisitsisarnermi immikkoortortaqarfiata pissarsiarineqarsinnaanngitsutut naliligai annaavai. Innuttaasut katillugit 339 millioner koruuninik kommunimut 2017-ip naanerani akiitsoqarput. Akiitsullu amerliartuinnarput, taakkulu akilerneqartarnissaannut namminersorlutik oqartussat iliuuseqarnerunngippata kommunip akiitsorineqartut ilaat sussakkiiginnartariaqassallugit ernummatigaa. Sussakkiiginnartariaqakkat qangali ikinaarneqartarsimassasut aarleraara, kommunip pisortaa Lars Møller Sørensen oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup 5 millioner koruunit missaasa sussakkiiginnarneqarnissaat 2017-imut missingersuutigigaluarpaa. Maannamulli naatsorsuutit naapertorlugit 26 millioner koruunit sinnerlugit sussakkiiginnarneqarput. Pituffimmut timmisartuussineq Amerikamiut oqartussaasuisa suliariumannittussarsiuuppaat. Air Greenlandip ukiuni kingullerni 15-ini isumaqatigiissuteqarfigineqartup suliassamut neqerooruteqarnissani naatsorsuutigigaa timmisartuutileqatigiiffik ilisimatitsivoq. Pituffiup, Kangerlussuup Københavnillu akornanni timmisartuussineq USA-p illersornissamut qullersaqarfiata ataani assartuussinermut ataatsimiititaliarsuup United States Transportation Commandimik taaguuteqartup suliariumannittussarsiuuppaa. Amerikami naalagaaffiup suliariumannittussarsiuussinermut nittartagaani FedBizOpps naggat govimi tamanna atuarneqarsinnaavoq. Kujataani aalisarnermik aalisakkanillu suliffissuaqarnermik ingerlatsisut Arctic Prime Fisheries ApS alliallaqqippoq. Narsamimi aalisakkerivik Polar Seafoodimit pigineqartoq Narsaq Seafood A/S pisiareqqammerpaa. Narsami aalisakkerivik massakkut qulinik sulisoqartoq Narsaq Seafood ima ilisarnaateqarunnaarluni ima ilisarnaateqalissaaq. Narsaq Seafood A/S-ip Arctic Prime Fisheries ApS-imit pisiarineqarneratigut Narsap eqqaanilu aalisartut suleqatigineqarnerat annertusarneqassasoq Arctic Prime Fisheries ApS-imi siulittaasunngortussap neriuutigaa. Soorunami neriuutigaarput aalisartullu Arctic Prime Fisheriesillu akornanni suleqatigiilluarneq taanna ingerlaannassasoq aammalu annertusarneqassasoq. Ukiuni arlaqaleqisuni Arctic Prime Fisheries ApS Kujataani aalisarnermik aalisakkanillu suliffissuaqarnermik ingerlatsisuugami Narsami aalisakkerivik pitsaanerusumik ingerlassinnaassagaat Polar Seafoodimi siulersuisut siulittaasuat Henrik Leth aalisakkerivimmik tunisinertik pillugu oqarpoq. Narsamilu aalisakkat tunisassiaralugit ingerlanneqareersut piginnittunngortunit allanngortinneqarnavianngillat. Tassa maannakkut tunisassiarineqareersut qalerallit aamma saarulliit taakkua annerusumik maannakkut aallartisarnitsinni taakkua aallaavigineqarnissaat naatsorsuutigaarput. Narsap eqqaani sinerissap qanittuani aalisartut qalerallit saarulliillu tunisartagaasa saniatigut avataasiorlutik saarullinniat Narsami aalisakkerivimmut aamma tunisaqartarsinnaalissasut neriuutigineqarpoq. Kujataata nunataata avataatungaaniittoq imartarujorujussuaq. Taanna aalisarfigissallugu soorunami isumalluarfigigatsigu aamma neriulluarfigigatsigu naatsorsuutigilluinnarparput aningaasarsiornikkut imminut napatissinnaasumik taamatut ingerlatsisinnaalluta. Royal Greenland aamma aalisakkanik suliffissuaqarnermik Narsami ingerlataqarasoq. Taamaalilluni Arctic Prime Fisheries ApS-ip unammillertussanngorpaa. Tunisassiorfiit imminnut unammeqatigiinnerisa kingunerit tassaakkajuttarput akit qaffasinnerulaalertarnerat aamma tamanna Narsami ukiuni arlariinni atuussimavoq aamma taanna qularutissaanngitsumik ukiuni tulliuttuni atuuttussaajumaarpoq. Narsamilu aalisartut Arctic Prime Fisheries ApS-imit suleqatiserineqarput. Qularutiginngivipparput maannakkut Narsami tunisassiorfeqalernitta kingunerisaanik aamma Narsami aalisartut suleqatigilluarlugit inerisaajumaarluta. Narsaq Seafoodip pisiarineqarnera qanoq akeqarnersoq piginnittunngortut tunisisullu oqaatigerusunngilaat. Nunatsinni tuniniaanissamut akuersissuteqarani nerisassanik Facebook aqqutigalugu tuniniaaneq inerteqqutaasoq uumasunut nakorsaqarnermut inuussutissalerinermullu oqartussanit erseqqissaatigineqareersorlu innuttaasut qisuariaataat assigiinngillat. Inuit attaveqaqatigiittarfianni soorlu Facebookimi tuniniaanissamut akuersissuteqaratik kalaaliminernik inuussutissanillu allanik tuniniaasoqartarnera innuttaasunit assigiinngitsutigut qisuariarfigineqarpoq. Inuit ilaat isumaqarput Facebook aqqutigalugu nerisassanik tuniniaasarneq isumassarsiatsialaasoq ilaqarlutillu isumaqataanngitsunik. Inatsisinut unioqqutitsineruvoq aamma taanna. Soorlu tuttuluunniit ilaa ersersuutigigutsigu. Tuttu ima saniatigooralugu piniartumik ilaa tassami inummi ima tunniussaagunarmi nerisassaminnik ilaa piniassasoq. Imaanngilaq tuniniassagaa. Ilaqarpulli Facebook aqqutigalugu tuniniaasarnermik isumaqataasunik. Peqqorpungali angajoqqaakka tamakkuninnga tuniniaasut. Taamaammat uanga ajortussaqartinngilara uanga tuniniaareeraangama pisisut takkunneq ajorput oqarlutillu una toquvoq imaluunniit pisiakka ajorput. Killormulli oqartarput mamaqaat aamma pisiniarfimmi akikinnerupput. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen tamassa. Tassa uani takusinnaavarput, tamanna paasisinnaaviuk? Ja, tassa aamma tupinnanngilaq taamaattoqarnera. Taannalu taamatut Facebookikkut tuniniaasarneq ajoraluartumik uagut ilaasortatsinnik aamma kalaaliminernik tuniniaasartunik unammillerneqarnermik annertuumik kinguneqarnikuuvoq. Tassa ilaatigut piniarnermut, piniarsinnaanermut, aallaaniarsinnaanermullu allagartaqanngitsut ilaatigut aamma tuniniaasartut ilisimaneqarmat. Taamaalilluni kalaaliminerniarfinni atuisinnaaneq ilaatigut sakkortuumik unammillerneqalersimalluni. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq una ajornartorsiut ilissi ilisimavarsi. Ja, ajornartorsiut ilisimaarivarput aamma siusinnerusukkullu uparuartareernikuuarput, tassani annertuumik ajornartorsiuteqartoqarmat ilaatigut soorlu manna assersuutigiinnaraanni, takanani tuniniaavimmi timmissat allallu uagut kalaallit nammineq sungiusimalluakkagut eqquteqqusaanngillat tuniniaqqusaanatillu. Soorunami taassuma malitsigisaanik periarfissat allat aamma atorneqarput, kisianni eqqaamasariaqarpoq aamma ajoraluartumik inatsisiliortut aammali inatsisit atuutitagut nunatsinni imminnut aporaattussanngorlugit sulisoqartarnera uggornartorujussuuvoq taanna. Henrik Sandgreen, piffissaq tassa nikippoq, oqaatigineqarsinnaavoq massakkut Facebook aqqutigalugu tuniniaanerit ingerlanneqartorujussuupput. Aqqutissaasinnaanngila ilissi ilaasortasi Facebook aqqutigalugu tuniniaasarnissaa? Soorunami. Taanna periarfissaq ajunngivissuuvoq, aamma atorluarneqarsinnaavoq. Kisiannili inatsisiliornikkut aammalu periarfissanik nutaanik eqqussissagutta, taava pisariaqarpoq aamma nakkutigineqarnissaa. Eqqaamassagatsigu uani piniarnermik aallaaniarnermilli inuutissarsiutillit, taavalu aamma inuussutissalerinermik ilaatigut pikkorissarsimanertut tunngavigalugu toqqaannartumik tuniniaasinnaasut. Taakku periarfissaapput. Kisianni una oqaatigisariaqarpoq taama ittunik eqqussisoqarnerata kingunerisaanik taava aamma pingaaruteqarpoq paasissutissiissutigissallugu inuiaqatigiinnut, taavalu aamma pingaarutillit ilaattut oqaatigineqartariaqarpoq taamatut paasititsiniaanermi uagut paasititsiniaajuarpugut aamma ilaasortatta peqqussutinik malinninniarsaralutik aamma ilungersuutiginnipput, nukipparujorujussuit atortarpugut paasititsiniaanermi. Oqaatigivat tassa paasititsiniaanerit una nammineq oqaatigivat. Kisianni periarfissaassanngila una Facebook aqqutigalugu tuniniaaneq piorsaqqinneqarnissaa? Soorunami soqutiginartorujuuvoq piorsarneqarnissaa, kisianni piorsaasoqassappat taava aqunneqarsinnaasumik aamma ingerlatsisoqartariaqarpoq, tamanut iluaqutaassappat aammalu tamatta nuannaarutigisinnaassagutsigu. Kisianni oqarnittut, nammineq pilianik tuniniaasinnaanermik pikkorissaasinnaanermik periarfissaqarpoq, taakkualu pineqaqqaartariaqarput. Kisianni taamaattoqartillugu peqqussutit eqqunneqarpata aatsaat, una takornartaajunnaarami periarfissat tunniunneqarpata taavalu paasitsiniutigineqaratik. Tassanilu taava kingunerisarpaat unioqqutitsisunngortinneqartarneri innuttaasut. Henrik Sandgreen, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Nunat suliffissuaqarfiusut annerit arfineq-marluk G7-imik taaneqartartut akornanni Rusland ilaasariaqaraluartoq USA præsidentia isumaqarpoq. G7-imi ilaasortat ukiumoortumik ataatsimiittarnerat tamatumuuna Canadami Ottawami ullumi aqagulu pissaaq. Rusland suliffissuaqarfiusunut annernut 1998-imi ilaalernikuugaluarpoq. Suliniaqatigiiffillu kingorna G8-mik ateqalerluni. Ukrainemilli tiguaanera peqqutigalugu 2014-imi anisitaavoq. Suliniaqatigiiffillu G7-imik taaguuteqaleqqippoq. Maannali Donald Trumpip Rusland uterteqqikkusulerpaa. Why are we having a meeting without Russia being in the meeting? Sooruna Ruslandi peqataatinnagu ataatsimiittugut? Nammineerlutik piumasarigunaraluarpaat. Kisianni Rusland peqataasariaqaraluarpoq. Nuannarigutsigu, nuannarinngikkutsiguluunniit, immaqa aamma politikkikkut eqqortuliornerunngikkaluartoq, taamaattoq nunarsuarmi ingerlatsisussaavugut. Korea Avannarliup siuttuata USA-llu præsidentiata Singaporemi juunip aqqaneq-aappaani naapinnissaannut pikkuttorsuupput. Aammali qungujulaarnarnerusinnaasumik pisoqarpoq. Kim Jong-uniusaartormi Donald Trumpiusaartorlu illoqarfimmi naapiffissaanni naapipput. Kim Jong-uniusaartoq Singaporemut tikikkami nuannerpallaanngitsumik misigisaqarsimanerarpoq. Oqartussanimmi mittarfimmi killisiorneqarsimavoq. Well, the Singaporean immigration Singaporemi nunasinianut oqartussat nalunaaquttat akunnerini marlunni killisiorpaannga. Nuannerpallaanngilaq, kisianni massakkut maaniippunga. Maannakkut iliuuserisatit pillugit arlaannik ajortumeerneqarnissat annilaangatiginngiliuk? No, I'm here, so, and I'm here to stay, so. Naamik, maaniikkusukkama maaniippunga. Qanormi aamma præsidenti ajortumeerneqassava? Singaporemut tamanna kingunerluppallaassaqaaq. Inuusuttuaqqat qitinnermik sammisaqartut Danmarkimeersut nunatsinneersullu siullermeerlutik ulluni makkunani naapeqatigiipput. Palitsernermillu atuartunik misileraatitsimmata alakkarpagut. Palitserluni qitinnermut sungiusariaatsini misileraapput. Isikkat tummartinnissaat. Pissigaasarluni allorissaarneq palitsernermilu periusaasartut allat misilerarlugit. Tassaaku 3. klassimi atuartut misileraatinneqartut. Balletsernermut ilinniarpugut. Imaattoq ilikkaruminartut. Nuannaraaq imaattoq ilinniartikkatsigu, imaattoq inuuninni nuannerunartittagara misigigakku ullumikkut balletsernermut. Mikisuullungali pingasunik ukioqarlungali nuannerunartittulerakku. Inuusuttuaqqat Danmarkimi Det Kongelige Teaters Kompagni B-meersut aqqanillit, Nuummilu qitittartut Qiajuk Studiosimeersut arfinillit, siullermeerlutik naapeqatigiinneranni balletimi qiteriaatsimi atuartunut misileraatitsipput. Nalunanngillat. Aamma ilikkaruminarput. Ilikkaruminarpat? Aap. Ilikkarusuataarpakka suli ilikkarnerullugu aallartinneq taavalu pissinneq. Jeg synes faktisk, de klarer det meget godt. Isumaqarpunga ajunngilluinnartumik ingerlasut, misilereersimavarput naammattuisarlutalu oqartunik: Uanga taamaaliorusunngilanga. Kisianni ukua tamarmiullutik misileerusulluinnarput. Det er altid sjovt sådan at prøve at undervise nogen, som aldrig har prøvet ballet før. Balletimik misiliisimanngisaannartunik misiliisitsilluni ilinniartitsillunilu nuannertuaannarpoq, takullugulu sapinngisannguaminnik misileerusuttut nuanneqaaq. Det var rigtig fedt. Uagutsinni anaanakkut sinittarfianni assiaquteqarama tassani ilinniarujoortarpunga. Balletsernermut? Suu. Balletsertanngikkaluarlunga. Qangali misiliarujoortarit? Immaqa 4 årillunga. Qivioq Jensen Qiajuk Studiosimi ukiuni pingasuni qitittartooreersimavoq. Sapaatip akunneranullu pingasoriarluni qiteriaatsit assigiinngitsut sungiusarlugit qitittarnerarpoq, balletserneq ilanngullugu. Qitittartuuninilu iluaqutigisarnerarpaa. Imminut upperilerunernikuuvunga taavalu soorlu allanillu eqqarsaateqarnerulertarlunga, soorlu aliasussimagaangama aaqqittarlunga qitissimagaangama. Ippassaq ualingaatsiartoq qitittartut utoqqaat angerlarsimaffianni takutitsimmata isiginnaartuni alutorsaattoqarpoq. Alutornartorujorujussuupput assullu nuannerlutik. Tassa fjernsyniinnakkut takusartakkakka tamakku balletsit taamaattunik qitittartut ilaa. Qanimut isigalugit alutornaqateqanngillat. Isiginnaaginnanngillat, piumasummi qiteqatigineqarput. Aamma taamanilaartarluni ajunngilaq pisinnaanngikkaluarluni akuunialaarluni. Qitittartut suleqatigiillutik takutitassiassaminnik suliaqarput aqagulu ualikkut Taseralimmi taanna takutissavaat, sapaatiuppallu Sarfannguaniissapput. Marlunngorpamiillu Nuummi atuartunut balletsernermik misileraatitsissapput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, eqqaamallugu ilaqutariinnut aliikkutassiaq Unnugiaq unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaasammat. Unnussiorluarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.